¿Katsa initstoke? Na notoka Ignacio. Aman nikneki nimechnextilis titlapoase tlen 11 hasta 100. Amantsi nimechtelhuis katsa moihkuiloa o katsa moihtoa nochi ni kamanali. Nikan inkitase pan náhuatl, nikan pan español, huan nochi nikan nikihkuilohtias tlen nikihtoa para inkimachilise. Huan tipehuase. Kanaya nimechnextilis katsa moihtoa o kehatsa kihtoa sekinok, huan nochi ompa nimechnextilihtias. Para tikihtose 11, moneki tikpihuise 10 huan ye se, moneki keh nopa tikchihuase, tikpihuise hasta 19. Huan amantsi nimechnextilis nochi keh nopa kamanali katsa moihtoa. Tikmatkehya o inkitakehya matlaktli moihtoa o kihtosneki 10. 10, matlaktli. Huan se, 11. 10 más 1, 11. Matlaktli huan se, 10 más 1, 11. Para 12, tikihtose 10 más 2, 12. Matlaktli huan ome. Matlaktli huan eyi. Matlaktli huan nahui. Matlaktli huan makuili. Matlaktli huan chikuase. Matlaktli huan chikome. Matlaktli huan chikueyi. Matlaktli huan chiknahui. Tiasitohya hasta 19. Matlaktli huan chiknahui. Tikihtose 20, senpoali, huan keh nopa moihtoa. Aman nikneki nimechtelhuis nohkia sekinok kihtoa matlaktli huan se, matlaktli huan ome, matlaktli huan eyi, matlaktli huan nahui. Hasta ya nopa kihtoa matlaktli huan nahui, 10 más 4, 14. Para 15 kihtoa kaxtoli. Kaxtoli kihtosneki 15, san keh nopa iselti. Kaxtoli, 15. Huan para 16 kihtoa kaxtoli huan se, 15 más 1. Kaxtoli huan ome, 17, 15 más 2. Kaxtoli huan eyi, 15 más 3. Kaxtoli huan nahui, 15 más 4, 19. Huan 20 nohkia kihtoa senpoali. 20, senpoali. Aman, na nikihtoa matlaktli huan makuili, 15. Ax na nikihtoa kaxtoli. Ax na nikihtoa kaxtoli pampa na nikmachilia huan keh nin nihuelki. Huan kaxtoli na niktekohuia kena para nikihtos 15, pero 15 días, ax número 15 o número 15. 15 días, kaxtoli, número 15, matlaktli huan makuili. Ax kihtosneki ni ax kuali o ni kena kuali o ni ax kuali huan ni kuali, axtle. Na san nikneki nikihtos para tlen na nikmachilia más kuali matlaktli huan makuili. Pampa keh nin. En la lengua español hay adverbios, igual que en la lengua náhuatl, tenemos adverbios de tiempo, modo, espacio, lugar, todo eso. En el náhuatl es lo mismo. Me estoy desviando un poco de los números para darles mi explicación del por qué para mí es más conveniente o usual decir 15 matlaktli huan makuili, 10 más 5, que decir kaxtoli, que significa 15. ¿Por qué? Regresando a los adverbios. Hoy en náhuatl se dice ama. Mañana, mostla. Ayer, yalhuaya. Dentro de 3 días, huiptla. Dentro de 4 días, nayopa. Dentro de 8 días, chikueyi. Dentro de 15 días, kaxtoli. Dentro de un mes, se metstli. Dentro de un año, se xihuitl. Ahí es donde nosotros estamos utilizando la palabra o la única manera donde yo le encuentro el uso del kaxtoli en mi conocimiento, referirse a 15 días. Otro ejemplo: no decimos 365 días como año, le decimos año. Decir 365 días, no, decimos xihuitl, que es un año. Es lo mismo, no decimos matlaktli uan makuili para decir 15 días y utilizamos kaxtoli. Esto no significa que está mal o que yo estoy bien, simplemente es mi punto de vista y mi aclaración del por qué yo digo 15, matlaktli uan makuili, y otros dicen kaxtoli, que significa 15. Para 16, matlaktli uan chikuase, matlaktli uan chikome, matlaktli uan chikueyi, matlaktli uan chiknaui, sempoali. Kaxtoli, kaxtoli uan se, kaxtoli uan ome, kaxtoli uan eyi, kaxtoli uan naui, sempoali. Es decisión de cada quien y también para los hablantes, los nahuablantes, que es su lengua materna, pues ellos, dependiendo de de la variante, de la región o como se los hayan enseñado, lo van a decir, ya sea usando kaxtoli o usando matlaktli uan makuili. Cualquiera de los dos es válido y está bien. Era solamente, como lo dije hace un momento, aclararlo o dar mi punto de vista. Bueno, pues vamos a seguir con los números. Llegamos al 20, sempoali. Sempoali uan se, 21. Ahora estamos sumando un poal más 1. Un poal, recordemos que equivale a 20, que es una cuenta, una cuenta de 20. Un poal, 20. 20 más 1, 21. Sempoali uan ome, 22. Sempoali uan eyi, 23. Sempoali uan naui, 24. Sempoali uan makuili, 25. Sempoali uan chikuase, 26. Sempoali uan chikome, 27. Sempoali uan chikueyi, 28. Sempoali uan chiknaui, 29. Y ahora vamos a sumar sempoali uan matlaktli, 30. 20 más 10, 30. Ahora, nuestra numeración, o para decir los números de cantidades mayores, vamos a hacer tres sumas o sumar tres cantidades, mejor dicho. En este caso vamos a sumar sempoali uan matlaktli uan se. 20 más 10 más 1, 31. El 32 lo mismo. Sempoali uan matlaktli uan ome, 32. 20 más 10 más 2. Sempoali uan matlaktli uan eyi. 20 más 10 más 3, 33. Sempoali uan matlaktli uan naui, 34. Sempoali uan matlaktli uan makuili, 35. Sempoali uan matlaktli uan chikuase, 36. Sempoali uan matlaktli uan chikome, 37. Sempoali uan matlaktli uan chikueyi, 38. Sempoali uan matlaktli uan chiknaui, 39. Ahora, el siguiente número es 40. 40 equivale a dos cuentas de 20, dos poales. Cada poal, una cuenta, equivale a 20. Entonces, son dos cuentas, 20 más 20, 40, o 20 por 2, 40. Y ya llegamos a 40, y en náhuatl es ompoali, que significa dos cuentas de 20. Para el 41, ompoali uan se, 40 más 1, 41. Ompoali uan ome, 42. Ompoali uan eyi, 43. Ompoali uan naui, 44. Ompoali uan makuili, 45. Ompoali uan chikuase, 46. Ompoali uan chikome, 47. Ompoali uan chikueyi, 48. Ompoali uan chikueyi, 48. Ompoali uan chiknaui, 49. Ompoali uan matlaktli, 50. 40 más 10, 50. 51, 40 más 10 más 1, que sería ompoali uan matlaktli uan se.